Sargogok sarguning, awok penok ulau pening. Ise terabi bererao, gacang namen gacang kaen, senok namen senok kaen. Sargogok, la ilaha illallah ko. Weh, nenek, kumu yo garo kumu nengah do uku. Ketoi ne. Jano igai gana ngak nu ko selalu magau uku yo? Coa mesian saro kumu e, coa kulo ba. Jano ba igai? Ku madeak ngen ko gano pantang ne ko jibeak menoa. Ko mena patang asai ku ko yo. Coa mesian, coa mesian. Bogoa ko bi kedakit ako bukan magau uku. Uku gidong betul yo. Konsentrasi ku cigai gara-gara ko a. Coa kumu patang coa. Bodong kumu e. Jano igai kulo menanai igai do? Ho, mok ku madeak jibeak ko dai gemuk patang. Kira ku madeak api gen nu sebenea ne? Oh, da bagian ku Ina. Baco ku Ina. Unjuk baco igai. Sergagak serguning, Ina ulau pening. Coa dapet judau, coa dapet kuak, coa dapet jejano, coa dapet jejano. Ha, sudo. Ha, uku diem. Coa biaso ai, ne biaso bae. Coa ko mending. Lah si geto e gedung je coa si lok iki. Weh, baik ku mah. Si sebenea ne gen nu api? Lo, da bagian ku Ina. Da gen nu de nien o. Hah? Lo gen asli ku nien. Weh, coa ku da selek ku. Baik ku mah. Si sebenea ne gen nu api? Do o gen asli ku a, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selek ku da nek. Hah? Coa si saleak. Oi, patut lo ku madeak gen nu de nien o. Ko pek gen awei o. Coa si da. Ago angker gen nu e. Gen e, wah angker kulo. Kumu da angker, anak mu bodong kumu nya. Ate kio. Ko madeak ta o Ina Panduwinata. Kerno Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gen nu toi ne da semua. Pokok ne uku coa kulo ngai, uku lok jartia ku a. Lok jartia, buye jartia be. Coa, ulo ko magau uku. Oh, bi kerejo ku sesiko. Weh, ko nu asal bacok, alau magau uku minoi, alau konsultasi, lok kayo, uku coa ku kayo. Lok dapet judau, uku coa ku dapet judau. Alau magau uku, coa ba ko da bodong ko a. Ha, uku bodong ko igai palang. Alau magau uku lok judau, uku coa ku judau. Alau magau uku ko lok kayo, uku coa ku kayo. Ha, alau magau uku ko lok jejano, ha, lok jejano ko yo. Lok jartia, uku ati ku jartia. Nyo ba nadeak ngen udi o, amen du'o udi lok terkabul. O, magea Tuhan udi, api Tuhan udi. Jibeak magea dukun. Dukun ba coa si nam nadeak ro. Kebetulan bae gen nadeak udi o ne terkabul. O, ade kebetulan coa si nyato coa. Amen udi lok du'o udi terkabul, gen ko udi jano kejijai udi, alau magea Tuhan udi, api Tuhan udi, udi alau sujud du'o. Jibeak magea uku. Ne uku palang, asal do bodong o. Atok ku kemerejo palang. Yang penting caci ne ku dapet. O, lok si terkabul, gen coa terkabul. Uleak sesi kemine du'o ngen uku. O, coa sesi terkabul. Dak ko madeak uku bodong. Ko bodong a.